Zdravo, phralalen, mir tumenge. O hristijanina vakirena deka o Isus tano Devel. Ama dali džanena soske vakiraja adava? Dali pišinela negde ki Biblija? Amare amala koj na verujnena ki Biblija, ponekogaš pučena amen, kote ki Biblija phengja o Isus: „Me sium Devel, pokloninen mange“? Nane nigde. Ko akava video ka dikha so kergja hem so phengja o Isus, so sikavela amen deka ov i tano čače Devel. Ajde te počmina. Prvo na prvo, phralalen, mora te dikha deka o Isus na počmingja te postojnel koga bijangja pe ki akaja phuv, nego ov postojnela ine tari večnost e Devleja. Dikhaja akava but jasno ko Jovan, prva glava. Te čitina. „Во почеток беше Словото, и Словото беше во Бога, и Словото беше Бог.“ Akate o Slovo značinela o Isus. Ov i e Devleskoro lafi, soske preku o Isus o Devel kerela lafi amencar. E akana o Jovan Krstitel, koj sine proroko, koj spremingja o drumo Isuseske, vakirgja baši leske, agjaar, ko Jovan. Јован сведочи за Него и вика: „Еве го оној за кого реков: Оној кој доаѓа после мене, пред мене е, зашто беше пред мене.“ Znači, akate o Jovan phengja: „Ov sine angleder me te ovav“, iako o Jovan bijangja pe pred te bijangjol o Isus. Ako prodolžinaja hari ko Jovan, prva glava, pišinela baši o Slovo, neli, o Isus, te čitina. „Се стана преку Него, и ништо што стана, не стана без Него.“ Znači, o sveto sozdangja pe preku leste. Isto pišinela ko Kolosijanite baši o Isus: „Зашто во Него е создадено се што е во небесата и на земјата, видливо и невидливо, било престоли, или господства, или началства, или власти. Се е создадено преку Него и за Него.“ Znači, o Isus postojnela ine pred te bijangjol, hem o sveto sozdangja pe preku leste. Dobro, so ulo posle? Dikhaja palem ko Jovan, prva glava: „И Словото стана тело, и се настани меѓу нас, и ја видовме Неговата слава, славата што ја има како единороден од Таткото, полн со благодат и вистина.“ Znači, phralalen, ov lela telo, bijangja pe preku i čhaj i Marija, soske ov mora ine te ovol manuš, za da te ovol komunikacija amencar, o Devel te sikavel pe amenge. E akana dikhen so pišinela baši leske ko jekh proroštvo, ko Matej: „Ете, девица ќе зачне и ќе роди син, и ќе го наречат Емануел“, кое преведено значи „Бог со нас“. Znači, oleskoro anav tano o Emanuel, so značinela o Devel amencar. Znači, but važno, phralalen, te haljova deka o Isus tano 100% Devel hem 100% manuš, ama bizo nisavo grevo. Ajde te dikha akana so kergja o Isus. Prvo te puča amen, phralalen, koj šaj te oprostinel grevija, ili bezaha? Ko Purano zavet, ko Psalmija: „Тој ги проштава сите твои гревови, тој ги исцелува сите твои болести.“ Normalno, samo o Devel šaj te oprostinel grevija, phralalen. Akana ko Nevo zavet, ko Marko, baši o Isus. А Исус, кога ја виде нивната вера, му рече на фатениот: „Синко, ти се опростуваат гревовите.“ А некои од книжниците седеа таму и размислуваа во своите срца: „Што зборува овој вака? Тој хули. Кој може да опростува гревови, освен еден Бог?“ Znači, akate o Isus oprostinela grevija. O knižnikija pravilno mislinge, ko pravo tane. Koj šaj te oprostinel grevija, osven jekh Devel? A o Isus odma palo akava saskjargja e astarde, te sikavel deka isi le vlast te oprostinel grevija. Ma te bistra deka ov alo taro nebo. Adaleske isi le vlast te kirel nešto so šaj samo o Devel te kirel. Dujto, koj tano Jas sum ili Me sium? O Devel javingja pe e Mojseske sar Jas sum, ko Izlez, ko Purano zavet. Te čitina. Тогаш Мојсеј му рече на Бога: „Ако отидам при Израелците и им речам: Бог на вашите татковци ме испрати при вас, и тие ме прашат: Како му е името? Што ќе им одговорам?“ „Јас сум кој сум“, му рече Бог на Мојсеја. Потоа продолжи: „Кажи им вака на Израелците: Јас сум ме испрати при вас.“ Adava Jas sum sine jekh posebno anav e Devleskoro, so značinela deka ov živinela večno, bizo početok hem bizo krajo. Te čitina akana ko Jovan: Исус им рече: „Вистина, вистина ви велам: Јас сум, пред да се родил Авраам.“ Тогаш кренаа камења, за да ги фрлат на Него. Но Исус се скри и излезе од храмот. Znači, o Isus vakirela pe pes Jas sum. Hem vakirela deka ov živinela ine pred te bijangivol o Avram, 2000 berš angleder te bijangivol o Isus ki phuv. O Judejcija priznajnena deka ov kerela pe pes Devel akale lafencar, hem mangena te mudaren le. Akana, phralalen, kas isi le vlast upreder ki priroda? Ka dikha prvo ko Purano zavet, ko Psalmija: „Господи, Боже над воинствата, кој е како Тебе? Силен си, Господи, и вистината те опкружува. Ти му заповедаш на бурното море, ја скротуваш силата на неговите бранови.“ Znači, o Devel kontrolirinela o more, i bura, o branija. Akana te čitina ko Nevo zavet, ko Marko, bašo Isus so kergja: „И се подигна силна бура, а брановите се префрлуваа во коработ, така што коработ веќе се полнеше. А тој при кормилото спиеше на перница. И го разбудија и му рекоа: „Учителе, зар не ти е грижа што ние загинуваме?“ И стана, му се закани на ветрот и му рече на морето: „Стивни, молкни.“ И ветерот стивна и настана голема тишина. И им рече: „Зошто се плашите толку? Како немате вера?“ Akate dikhaja deka e Isuse isi le vlast upreder ki priroda. Ov zapovedingja e bura te smirinel pe hem ulo agjar odma. Kas isi le vlast te sudinel e manušen? Dikhaja prvo ko Psalmija: „Небесата ја објавуваат неговата праведност. Тој е Бог, судија.“ Znači, o Devel i sudija, phralalen. Ko Nevo zavet, ko Jovan, pišinela: „Таткото не суди никого, туку целиот суд му го даде на Синот, за сите да го почитуваат Синот, како што го почитуваат Таткото. Кој не го почитува Синот, не го почитува ни Таткото кој го пратил.“ Znači, o Isus phengja deka o Devel dengja le vlast te sudinel. Koj šaj sudinel e manušen? Samo jekh Devel. Isto agjar so vakirela o Isus, soske o Devel dengja le adava vlast te sudinel? Za da sekoj te počitinel e Isuse, isto sar so počitinena e Devle. Posle, koj ka nagradinel e manušen? Ko Psalmija, o David pišingja agjar: „Господ ми даде според мојата праведност, ме награди според чистотата на моите раце.“ Samo o Devel šaj te nagradinel jekh manuš sprema o delja leskere. Ko Nevo zavet, ko Otkrovenie, o Isus vakirgja: „И ете, доаѓам скоро, и наградата моја е со мене, за да му дадам секому според неговото дело.“ Ov vetuinela amenge deka ka avel palem ki phuv, hem ka nagradinel sekaske sprema o delja so kerge. Posle, koj šaj te del životo? Ko Prvo Samuil, ko Purano zavet, čitinaja deka Господ дава смрт и живот, спушта во гроб и оттаму издига. Dobro, dikhena kana ko Jovan, kote so o Isus vazdela e Lazare, koj mulo. „Откако го рече тоа, викна со силен глас: Лазаре, излези надвор! Умрениот излезе, завиткан со повои по рацете и нозете, а лицето му беше забрадено со крпа. Исус им рече: Отвиткајте го и оставете го да оди.“ Znači, e Isuse isi le vlast te vazdel e mulen. Isto agjar ko Jovan, o Isus phengja: „Вистина, вистина ви велам, кој верува во мене има вечен живот.“ Znači, ov ka del večno životo, na samo obično životo, okolenge koj veruinena leste. Kas isi le vlast te del životo? Samo jek Devel. Phralalen, koj dela mir? Te čitina ko Psalmija: „Душо моја, мирот е само во Бога. Спасението е само во Него.“ Mir isi samo ko Devel, phralalen. Akana ko Jovan, o Isus phengja: „Ви оставам мир, ви го давам мојот мир. Не ви го давам како што го дава светот. Нека не се вознемирува вашето срце и нека не се бои.“ Znači, o Isus phengja deka ov dela men mir, na sar so dela o sveto. Znači, akava mir so dela o Isus na zavisinela tari situacija ko životo, dali sa šukar, nego čačikano mir so ačhola. Ama džanae deka miri tano samo ko Devel, samo ov šaj te dela men mir. Dobro, koj tano o čačipe? Ko Psalmija čitinaja agjar: „Води ме во твојата вистина и научи ме, зашто ти си Бог на моето спасение. На тебе се надевам секој ден.“ Znači, vistina, o čačipe pripadinela e Devleske, ov i izvor e čačipaskoro. Ko Jovan, o Isus phengja: „Исус му рече: Јас сум патот, и вистината, и животот. Никој не доаѓа при Татко ми, освен преку мене.“ Znači, akate o Isus phenela: „Me sium i vistina.“ Na deka me džanava i vistina, ili sikavava tumen i vistina, nego „Me sium i vistina.“ Koj šaj te vakirela dava? Samo jek Devel. Plus dikhen akate so vakirgja: „Nikoj našti te avel ko Dat, ko Devel, osven preku leste.“ Nane akava obično proroko, phralalen. Dobro, koj šunel o molitve? Ko Psalmija pišinela agjar: „Ти ја послушуваш молитвата. Секое тело доаѓа при тебе.“ Džanae, phralalen, deka samo o Devel šaj te šunel hem te odgovorinel molitvake. Dikhen so vakirel o Isus ko Jovan: „И што е да побарате во мое име, ќе направам, за да се прослави Таткото во Синот. Ако посакате нешто во мое име, јас ќе го направам.“ Akate o Isus phengja deka ov korkori šaj te odgovorinel amare molitvenge. Koj tano dostojno te proslavinel pe? O Devel vakirela ko Isaja, ko Purano Zavet: „Јас, Господ ми е име. Не му ја давам мојата слава на друг, ниту својата чест на киповите.“ Znači, sa i slava pripadinel e Devleske, hem ov na dela pi slava nikaske. Ama, ajde te čitina so phengja o Isus ki molitva pe Dadeske, ko Jovan: „А сега, Татко, прослави ме ти во себе самиот, со славата што ја имав при тебе, пред создавањето на светот.“ Znači, o Isus phengja deka sine le slava zaedno e Devleja, hem deka ka ovol palem. Znači, proslavinela pe zaedno e Devleja. Koj ačhola mencar zauvek? Ko Purano Zavet, ko Vtorozakonie, o Mojsej vakirgja: „Самиот Господ врви пред тебе. Тој ќе биде со тебе. Не ќе те испушти, ниту ќе те остави. Не бој се и не трепери. Znači, o Devel ka ačhol pe narodoja, nane te mukel len. So vakirgja o Isus ko Matej: И еве, јас сум со вас во сите дни до свршетокот на светот. Амин. O Isus obekjingja leskere učenikonge, hem amenge, ako verujnaja leste hem sledinaja le, deka ka ovol olencar ko sa o dive dži ko krajo e svetoskoro. Dobro, phrajlalen. Koj tano o prvo hem o posledno? Te dikha so vakirgja o Devel ko Isaija: Вака зборува Израелевиот цар и неговиот искупител, Господ над воинствата: Јас сум првиот и јас сум последниот. Нема Бог освен мене. O Devel phengja: Me sium o prvo hem o posledno. Akava na značinela deka e Devle isi le početok hem krajo, neli džanaja deka o Devel živinela večno, nego akava značinela deka ov sforingja sa so postojnela, hem isto agjar deka ov ka završinel sa ko krajo e svetoskoro. So vakirgja o Isus, ko Otkrovenie, ov vakirgja: Јас сум Алфа и Омега, првиот и последниот, почетокот и свршетокот. Ov phengja: Me sium Alfa hem Omega, adava značinela o prvo hem posledno bukva ki grčko. Me sium o prvo hem o posledno. Koj tano o Isus, phrajlalen? But i jasno deka o Isus nane obično proroko, nego ov i Devel, koj alo ko manušikano telo, te otkrinel pe amenge, hem te spasinel amen. Točno, o Isus nikogaš na vakirgja: Me sium Devel, akale lafencar. Džanena soske na vakirgja doborom direktno, phrajlalen. Soske o Isus, koga alo ki phuv, sine but ponizno. Čitinaja ko Filipjanite so kergja o Isus koga alo taro nebo ki phuv. Имајте ја во себе истата мисла која беше и во Исуса Христа, кој, иако е во Божјо обличје, не го сметаше како грабнато тоа што е еднаков со Бога, туку се лиши самиот себе и зеде обличје на слуга, станувајќи сличен со луѓето. И откако се најде во лик како човек, тој се понизи самиот себе и стана послушен до смрт, дури до смрт на крст. Znači, ov sine ki pi slava, zaedno e Devleja, ama ov but ponizingja pe, te avel te živinel ki phuv, ko manušikano telo, ki čhorori familija, hem ko krajo te del pe sa amenge sar kurbani, žrtva, ko krsto. Plus, phrajlalen, koj siam amen te vakera e Devleske, save lafencar te otkrinel pe amenge? O Isus but jasno sikagja amen koj tano. Ko Jovan, o Isus phengja pe učenikoske e Filipeske agjar. Исус му рече: Толку време сум со вас и не ме позна, Филипе. Кој ме видел мене, го видел и Таткото. Тогаш како велиш ти: Покажи ни го Таткото? Znači, ov phengja: Koj dikhlja man, dikhlja e Dade. Isi but poviše stihija so sikavena amen deka o Isus tano Devel, phrajlalen. Ama verujnaja deka dengjem dovolno dokaz. Mora amen akana samo te predajna amen leske, sar amaro Spasiteli hem Gospodari. O Devel neka blagoslovinel tumen.